يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Е хӀанз вай шийна чухь долаш бола бутт РабиӀул-Аввал бутт ба ер, пайхамар ваь бутт, пайхамар кхелха бутт ба ер. ТӀаккха пайхамар кхалхара 12-гӀча дийнахьа хилар Ӏаламнаха, укх бетта 12-гӀча дийнахьа хилар Ӏаламнаха бахьаш баьнна бац. Цудухьа цу пайхамар ваь ди малагӀа дар да аьлча, цига кхоъ-йиъ Ӏаламнаьха мнени я. ТӀаккха моллагӀа ха хьаеча, цхьа мунасаба оал цунах, цхьа цу хана царна цхьа том болаш дола хӀама, цу ханаца хоттаденна дола хӀама хьоа ма дой. Цудухьа пайхамар укх бетта чухь ваь хилар, из теркал деш, цхьа пайхамар, вайна тӀехь долаш дола пайхамара хьакъ, вай пайхамара дӀадала дезаш дола декхар, вай пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, кхелла езаш йола отношени, из лоацца белгалдергдар вай. Эггара хьалха الإيمان الصادق به صلى الله عليه وسلم. Боккъонца дега чура, кхы шеко йоацаш, Элчанга иман диллар да. Элчанга иман дилла воацар, из бусалба вац. Дала йоах: فآمنوا بالله ورسوله. АллахӀага иман дилла, Даьла Элчанга иман дилла. والنور الذي أنزلنا, оаха доссадаьча нур, оаха шуга яйта сердал, китаб, Элча, صلى الله عليه وسلم, цунга иман дилла. والله بما تعملون خبير. АллахӀ, оаш деш дола хӀама АллахӀ ховш ва шоана. Цхьаькханахьа йоах Дала: فآمنوا بالله ورسوله, АллахӀага иман дилла, цун Элчанга иман дилла. النبي الأمي, деша, язде ца ховш пайхамар хинна вола. Пайхамар деша ховш хинна вац, язде ховш хинна вац. الذي يؤمن بالله وكلماته. Из пайхамар ше мишта ва аьлча, йоах, АллахӀага иман диллаш, цу Даьла дешашка, Даьла къамаьлага иман диллаш вола пайхамар ва из. Дала доссадаь дешаш, Дала шийна доссадаь къамаьлага иман диллаш вола пайхамар ва из. Цу пайхамарга иман дилла, йоах Дала. واتبعوه, цу пайхамара тӀехьа даза, لعلكم تهتدون, шо нийслургдолаш. Цудухьа вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цунга иман диллар яхар фу яхар да аьлча, Ӏаламнаха, из пайхамар волга боккъонца боккъал саг тешар да. ЦаӀ, Дала адамашка, жинашка из вайта хилар. ХӀана аьлча хьалха дӀабаха пайхамараш ший-ший умматага, ший-ший къамага мара вайташ хинна вац. Вай пайхамар дерригача адамашка, дерригача жинашка вайтар. Цудухьа цу хӀаманга иман диллар да. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, бакъвар да цо хьа мел даьча хӀамангахьа, цо мел аьннача хӀамангахьа, цо хьа мел дийнача хӀамангахьа, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бакъвар да. Дегаца цунна къоабалдеш, меттаца цунна мукӀарло деш. Цудухьа нагахьа санна, йоах Ӏаламнаха, из дега чухь саго къоабалдой, ший дега чухь цу хӀамах саг тийша хуле, цу багах нагахьа санна из хьа а оале, цул тӀехьагӀа Ӏамалаца цунна цо из дӀачӀоагӀа дойе, тӀаккха цун пайхамарца долаш дола иман, пайхамарга цун иман диллар кхоачаш хургда-кх цун. ШоллагӀа дола декхар: وجوب طاعته والحذر من معصيته. Вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мутӀахьа хила декхар хилар да. МутӀахьа хила деза вай. Цун Ӏаса хиларах, цо яхар ца дарах лорадала деза вай. Пайхамара вайна тӀехь долаш дола декхар да из. Вай пайхамара дӀадала деза хьакъ да из. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, أطيعوا الله ورسوله, Дала, Даьла Элчан мутӀахьа хила, ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Цу пайхамарах дӀа ма дерза, йоах Дала, шоашта хозаш, шоашта дӀаяхар шоашта хозаш яхьа, дӀадирза дӀа ма гӀо, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Шуга элчано хьаденна долаш дола хӀама хьаэца из, шуга элчано ма де аьнна долаш долча хӀамах юхакхета, йоах. Абу ХӀурайрата дийцар, пайхамаро аьлар, йоах: من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. Бухарес дийца хьадис да ер. Сона мутӀахь хиннар Далла мутӀахь хинна ва шоана. Сона Ӏаса хиннар Далла Ӏаса хинна ва шоана, аьнна, аьлар, йоах, элчано. Цхьаькха хьадисагахьа йоах пайхамаро, Абу ХӀурайрата дийца: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Берригаш а ялсмала гӀоргболаш ба. Деррига адам ялсмала гӀоргда. إلا من أبى, ше раьза воацаш, юхаваьннар мел воацар. Са безам бац, аьнна, оале, أبى яхар фу яхар да, раьза воацаш, юхакхете саг, юхавоале. Раьза воацаш, юхаваьннар мел воацар, йоах. قالوا يا رسول الله ومن يأبى. ТӀаккха асхьабаша: يا رسول الله, аьлар, йоах, ай мала ва, юхакхетаргвар мала ва, ялсмала ваха раьза воацаш юхаваргвар мала ва? قال, элчано аьлар, йоах: من أطاعني دخل الجنة, сона мутӀахь хиннар ялсмала гӀоргва шоана. ومن عصاني, сона Ӏаса хиннар, فقد أبى, из ялсмала вахарах юхаваьнна саг ва шоана. То есть цхьа никъ ба яхар да из, ялсмала ваха цхьа никъ ба. Сона мутӀахь хилар. Нагахьа санна сона шо мутӀахь хуле, йоах элчано, ялсмала гӀоргда шо. Сона мутӀахь хинна воацар ше ва из, тӀаккха ялсмала ваха ца тигар ше ва из, йоах. КхоалагӀа дола декхар: اتباعه صلى الله عليه وسلم واتخاذه قدوة في جميع الأمور والاهتداء بهديه. Пайхамара тӀехьа вазар, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мисал, хьокхам, образец шийна лацар, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа дӀавахар, цун хӀади, цун наькъа царна саг нийсвалар, цун наькъа тӀа гӀолла саг дӀавахар. Массадолча хӀамангахь, ший мел долча гӀулакхагахь пайхамара образец лацар. Дала йоах: قل إن كنتم تحبون الله, дӀаала царга, йоах, шоана АллахӀ везе, فاتبعوني يحببكم الله, сона тӀехьа даза. Пайхамарга йоах Дала, дӀаала царга, шоана Даьла везе, сона тӀехьа даза, فاتبعوني يحببكم الله, Далла дезаргда шо, ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Шун къиношта АллахӀа гешт дергда шоана, АллахӀ да хьона тӀех гешт деш ва шоана, къахетаме ва шоана. Дала йоах цхьаькханахьа: واتبعوه لعلكم تهتدون. Цу пайхамара тӀехьа даза, йоах Дала, шо даькъала хургдолаш. ТӀаккха пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Тха амар шийна тӀехьа доацаш йола Ӏамал хьая волаш вола саг, из Ӏамал юхатеха еза цунах, къоабал ергьяц цунах. ДӀа кхо саг хьавена, вай дуккхаза хьоаде хьадис да-кх из. Даьлахьа, пайхамара истий, царел дикагӀа пайхамара цӀагӀа фу ду, цун Ӏамал мишта я, царел дикагӀа хьаала ховш саг хургвац. ДӀадаха хотта хатта вай цунга, аьнна, пайхамара истех цаӀ йола Ӏайшат долча хӀамаш. Баьхка хаьттад цар, мишта я пайхамара Ӏамал, في السر, къайла пайхамара цӀагӀа Ӏамал мишта я? Бийсан бийса дийнъяр мел хул цун, дийнахьа еш йола Ӏамал мел хул цун, аьлча, Ӏайшата из Ӏамал хьайийцача, فكأنهم تقالوه, цхьа кӀезига хийтташ санна бар уж, йоах. КӀезига яхар фу яхар да, геттара ахан цхьа шоай дегӀамашта геттара цхьа чӀоагӀал е езаш нах хиннаб уж. Баьхка элчано Ӏамал мел чӀоагӀа еш хиннай. Но хӀаьта саг ший дегӀа хьакъ дӀадала ма дезий, ший дезала хьакъ дӀадала ма дезий, Даьла хьакъ дӀадала ма дезий. Цу массадолча хӀамангахьа саг из массадола хӀама гулдаь хила ма везий саг. Цун доагӀар дӀалуш, цун доагӀар, хӀара сага хьакъ, Даьла хьакъ дӀалуш, наьха хьакъ дӀалуш, дезала хьакъ дӀалуш, дегӀа хьакъ дӀалуш. А царна духхьал цхьаккха хӀама, деррига хӀама дита, духхьал цу хӀаман тӀаверза веза аьнна, иштта хеташ хиннаб уж. ТӀаккха فكأنهم تقالوها, Даьлахьа, цхьа кӀезига дахар аьнна хийттачоа тара бар уж, йоах. ТӀаккха цхьанне аьлар, йоах: аз еррига бийса дийнъергья, аз вӀалла наб ергьяц бийсан. Еррига бийсан Ӏамал ергья аз. Ну, кӀезига наб ца йича варгвац из дийнахьа, кӀезига наб ергья. Ну, бийса еррига Ӏамал ергья аз. Цхьанне аьлар, йоах: аз вӀалла марха ца доасташ, хӀара ди, цхьа ди доха ца деш, хӀара ди марха кхоабаргда аз. КхоалагӀчо аьлар, йоах: аз вӀалла саг йоалаергьяц. ТӀаккха пайхамар чувеначул тӀехьагӀа сесаго иштта дӀадийцад Ӏайшата. Иштта нах бар баьхка, иштта хаьттар, аз жоп далар. ТӀаккха цар из хӀама аьлар. ТӀаккха элча, صلى الله عليه وسلم, маьждиге дӀачуваьлча, къамаьл даь, йоах, йистхилар, йоах, пайхамар. ЧӀоагӀа эгӀазваха вар из, йоах. Из фуд аьлар, йоах, элчано. Шоашка са Ӏамал аз ер хӀама ду аьнна хьааьнначул тӀехьагӀа, цу хӀаман саг раьза ца хилар фуд аьлар, йоах. ВаллахӀи, аз Даьлах дув ма буъ, шул чӀоагӀа Даьла вовзаш ма ва со, шул чӀоагӀа цу Даьлах кхераш ма ва со. Цудухьа аз марха кхоаб, аз марха ца кхоабаш хьайоаккх. Аз бийсан дий хьона цхьа дакъа бийса дийна ю, цхьа дакъа бийса наб ю, аз саг йоалаю, аьннад элчано. فمن رغب عن سنتي فليس مني, са суннатах безам дӀабаьнна волаш вола саг сох вац, аьлар. Цудухьа пайхамара суннат кхы из мара цхьаккха дика хӀама дац. Деррига хайр, деррига дика дар, деррига хайр дий хьона цунгахь да. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, веза веза, диълагӀа дола хьакъ дар. Масса долча хӀамал дукхагӀа. Ший даьла, наьна, ший дезалал, ший дегӀал, укх дерригача дунел чӀоагӀа пайхамар дукха везар. Нагахь санна иштта чӀоагӀа пайхамар везаш веце, бусалба вац яха маӀан дац цун, но цун кхоачаш, иман кхоачаш дац цун. Иман, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун иман диллар хьалдиза дац цун. 100% дац цун, нагахь санна пайхамар иштта цун везаш веце. Из хӀана да аьлча, хӀана иштта чӀоагӀа пайхамар сага везаш хуле, цун тӀехьавазар цунга хьежжа хургда цунна. Цу пайхамара, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀама, ер хӀама хьаде аьнна цунна хезача, цхьа хӀама дезаргдац цунна духхьал. Бокъонца, дӀа, фу оал цох, программа оттаяь хуле саг, из моргге из хӀама хьакхоачашдеш хургва из. Пайхамара ер хӀама ма де аьнна нахӀи цунна хьахозе, цунга хьежжа цох юхахеташ хургва из. ХӀана, чӀоагӀа хьайна дукха везаш вола саг вий, цун товр де дог доахьа, цо яхар де дог доахьа. ТӀаккха масса долча хӀамал дукхагӀа хьона из везаш хилча, цо яхар да хьона эггара главный дар. Юхедисар тӀаккха мара дац. Цудухьа да из. Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала, йоах, царга: إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم, шун дай а, шун къонгаш а, шун вежарий а, шун истий а, шун тайпан нах а, وأموال اقترفتموها, оаш гулдаь, Ӏоадаь рузкъаш а, وتجارة تخشون كسادها, шо сацар кхераш йола, йохар кхераш йола шо, шун базар а, ومساكن ترضونها, шо, шоашта раьза долаш дола шун цӀенош а, шоана дезаш дола, шоана дукха дезаш дола шун цӀенош а, أحب إليكم, шоана дукхагӀа дезе, من الله, АллахӀал шоана дукхагӀа дезе, ورسوله, цу Даьла Элчал шоана дукхагӀа дезе, وجهاد في سبيله, цу Даьла Элчан наькъангахь гӀазот дарал чӀоагӀа шоана из дукхагӀа дезе, فتربصوا, хьежалаш, йоах. Шоашта фу хул, хьажалаш, йоах Дала. Хьежалаш, цун тӀехьале фу хургья ховргда шоана. حتى يأتي الله بأمره, Дала ший болх хьабаллалца, Дала ший кхел кхоачашъяллалца, АллахӀа цу хӀаман бекхам баллалца, АллахӀа ший дар хьадергда шоана, АллахӀа фу дергда шоана гургда, йоах Дала. ТӀаккха: والله لا يهدي القوم الفاسقين. АллахӀ Ӏаса болаш бола нах, Далла мутӀахьа хиларчара арабаьнна болаш бола нах АллахӀ безаш ма вац, аьлар. Анаса йоах, пайхамара аьлар йоах: لا يؤمن أحدكم, шух саг иман дилла хургвац, حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Ший даьла а, наьнал а, ший дезалал а, масса долаш долча адамал а дукхагӀа со везаш веце, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шух саг дий хьона иман дилла вац кхоачаш. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано: сага иман морзал дий, чам, цунна кхоачаш байза варгвац, йоах цо, е кхо хӀама шийгахь доацаш вола саг. Цу кхаь хӀаман юкъе Элчано хьоадаьр да: со масса долча хӀамал, ший даьла, наьнал, масса долча хӀамал со дукхагӀа везар, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ПхелагӀдар: احترامه وتوقيره ونصرته, пайхамар лархӀар да, пайхамара сий дар да, пайхамара лерхӀам бар, уважать дар да чӀоагӀа. ХӀана аьлча Дала йоах: لتؤمنوا بالله ورسوله, оаш Даьлага иман дилла долаш, оаш Даьла Элчанга иман дилла долаш, وتعزروه, из Даьла Элча оаш везаварг волаш, وتوقروه, из Даьла Элча оаш лоархӀарг волаш, йоах, وتسبحوه, цу Далла оаш тасбихь йоаккхарг йолаш, بكرة وأصيلا, Ӏуйран, сайран. Цхьаькханахьа йоах Дала: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, لا تقدموا بين يدي الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанеи хьалхашка хьалха ма лелха, йоах. ТӀаккха Далла хьалха ма лелха яхар фу яхар да? То есть Дала яхаш долча хӀаман, Даьла дешал хьалха шоай дош ма гӀоттае. Элчанна хьалха ма лелха яхар фу яхар да? Элчано къамаьл деча хана цунна перебивать ма де. Цун къамаьл даьнначул тӀехьагӀа мара йист ма хила. ХӀана аьлча Даьла Элча ва из. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: ولا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Оаш дий хьона Элчанца оаш деш дола къамаьл, Элчанца шун йолаш йола обращени, шоайла шун йолаш йола обращени мара ма хилийталаш, йоах Дала. ХӀана аьлча шоайла дӀай-хьай къамаьл деча хана спорить ду, хьааьнна валлалехь дош хийла перебить ду. ТӀаккха из хоза дий цаӀ, но тахан наха юкъе доаллаш да-кх из. Иштта ма хилалаш, йоах, хӀана аьлча оаш къамаьл дер Даьла Элча ва шоана. Цудухьа ший лархӀа веза из, сий де деза цун. ЧӀоагӀа лерхӀам хила беза Элчанца, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамара хьурмат, Даьла салам хилда цунна, из дийна волча хана а, из венначул тӀехьа цхьатарра да. Пайхамара лерхӀам бе беза, из венначул тӀехьа а бе беза, из дийна волча хана баьча беса. Из венначул тӀехьа пайхамара бергболаш бола лерхӀам фуд? Цун цӀи йоаккхаш, пайхамара цӀи хьахезачул тӀехьагӀа цунна салот далар да. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо цхьа хӀама цунгара хьаденачул тӀехьа, Элчано ер аьннад, Элчано ер даьд, Элча хӀама деш вар, е хӀама дезаш вар аьнна аьлча, из шийна керта тӀа саго Ӏодиллар да, على العين والرأس оал Ӏарбаша, шийна керта тӀа из Ӏодиллар яхар фу яхар да? ЧӀоагӀа къоабалдаь, цу хӀаман кӀал этта, саг дӀавахар да. Пайхамара асхьабаш, пайхамар венначул тӀехьагӀа хӀанз цар хинна дуккха тайпа лерхӀамаш хиннад цар. Масала, цхьан дийнахьа Ӏумар халифа волча хана Мадинат маьждиге цхьа ши зӀамсаг, Ӏумар маьждиге хьачувелча, цхьа ши зӀамсаг чӀоагӀа оазаца шоайла къамаьл деш баьхкаб. Ӏумара аьннад: «Фу леладу оаш?» — аьннад. «Шуга мичахьа кхаьчад хаьттад шоана, хӀана аьлча юххера дӀавелла вола пайхамар вий. Шуга мичахьа да хаьттад шоана?» — аьннад Ӏумара. «Мичахьара да шо?» — аьннад Ӏумара. «Даллахьа, ТӀоифера да тхо», — аьннад. ТӀоиф дӀа Макка юххе йола город я из. «Цигара да тхо», — аьннад. Гаьна моттиг ма йий цига хьабаьхка, хьаьший хиннаб уж. Ӏумара аьннад: «Аз Даьлах дув буъ шоана, шо ТӀоифера хилара дут аз шо», — аьннад. «ХӀана аьлча шоана ца ховш хургда шо. Но шо укх меттера, укх Мадинатера шо даларе, аз еттаргма ер шоана», — аьннад Ӏумара шиннена. ХӀана? Хьал, пайхамар дӀавелла воалача, цу комната хоттаденна дола из маьждиг, иштта ма дий из, цига хинначоа хӀама вай, цу маьждиге хоттаенна хиннай пайхамара комната. Ший вижа илла маьнги, из дӀа а баьккха, цига цу кӀал каша даьккха, цига дӀавелла пайхамар, хӀана аьлча пайхамара асхьабаша цхьанне аьннад: «Сона хезад Элчано оалаш, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший са деннача дӀаволла веза», — аьнна. Иштта цо аларах цига дӀавелла пайхамар. Цудухьа цу юххе пайхамар дӀавелла воалаш хилара, йоах Ӏумара, шоаш мичахьа да хаьттад шоана, йоах. ЛерхӀам ба из пайхамарца цар хинна болаш бола, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ялхлагӀдар الصلاة عليه, пайхамара салот дехкар да. Пайхамара салот дехкар важиб долаш моттигаш я. Например, ламазагахьа вай пайхамара салот ца дулча, аттахьиятагахьа, шоллагӀа аттахьиятагахьа ламаз хулац вай. Пайхамара салот далар къаьстта суннат дола моттигаш я. Пайхамара салот мича хана далар суннат да? Дала йоах: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». АллахӀ а, цун малейкаш а, يصلون على النبي, пайхамара салот дехкаш ба. Салот дехкаш ба яхар фу яхар да? Салот, АллахӀагара салот, къахетам ба. То есть Дала пайхамара салот дуллаш ва яхар фу яхар да? Дала пайхамара къахетам беш ва яхар да из, الرحمة. ТӀаккха къахетам аьлча, къиношта гешт дар яха маӀан дац. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийна хов вай. Тахан цхьа сахьихь хьадисага хьадена, цхьацца кхы а хьал дӀабаха пайхамарашкара гӀалат хӀама даьнна дале, е хӀама харцахьа долга ха а ховш, из шийна харцахьа долга ховш а пайхамаро из хӀама хьадаь яц, хьа моттиг яц. Цудухьа пайхамар къа даь вац. Ну, тӀаккха къахетам йоах укхаза хӀаьта а. Цудухьа Ӏаламнаха йоах: «في الرحمة زيادة على المغفرة». Къахетамагахьа гешт дарал соввалар да. ХӀана аьлча гешт дар яхар саго даь къинош Дала дӀадахар да. АллахӀо цунна дитар да из. Цу къиноех Ӏазап ца далар да. А къахетам цул совленах сага дарж лакхдаккхар да, сага моттиг айяр да. Цудухьа Элчанна Дала беш бола къахетам ба Элчан дарж лакхдаккхар. Элчанна еш йолаш йола сийле къематдийнахьа совъяккхар из ба. Цудухьа Дала пайхамара салот дуллаш ва яхар, АллахӀ пайхамара къахетам беш ва, бергболаш ва. Цу Даьла малейкаш пайхамара салот дехкаш да. То есть малейкаш дуллаш дола салот, из къахетам, цу Даьлагара пайхамара къахетам бехар да. АллахӀ Веза Дала Элчанна салот лелахь оале вай, Элчанна къахетам белахь яхар да из. Салам лелахь оале, Элчанна моаршал лелахь яхар да. Маьрша велахь из яхар. Цудухьа: «إن الله وملائكته يصلون على النبي», Даьлеи Даьла малейкашеи пайхамара салот дехкаш ба, «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, йоах Дала, «صلوا عليه وسلموا تسليما». Пайхамара салот дилаш, пайхамара салам лелаш, салам даларах, йоах. Салам даларах яхар усилительная форма я из, то есть дукха Элчанна салам лелаш. Цудухьа имам Нававис йоах: къаьстта салот дале а маӀа я, къаьстта салам дале а маӀа я. Из йиш ма йий, но дезагӀа дар салоти салами шиъ гулдар да. Укх аятагахь Дала из аьннача беса: «Ва иман дилла нах, салот дила, салам ле», йоах. Цудухьа: «اللهم صل على محمد وسلم» аьлча, или «وعلى آل محمد وسلم» аьлча, элчан дезалашта салот дилларг хул, салам деннарг хул. Эггара дикагӀа йола салоти форма: «كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم», صلاة إبراهيمية оал. Из я эггара езагӀа йола салоти форма, из я. ТӀаккха элчано йоах: «من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Сона цхьа салот, сона дилла волаш вола саг, цкъа сона салот дилла, цкъа сона къахетам бийха волаш вола саг, Дала духьа итт салот цунна юха дуллалда. Туй фу яхар да аьлча, иттаца къахетам бергба цунна. ХӀана иттаца, хӀана йоах? Вайна ма хой, что «الحسنة بعشر أمثالها». Саго даь долаш дола дика хӀама эггара кӀезигагӀа 10-ца сов доаккх Дала. Это минимум, 100% да из. Но цул дукхагӀа сов доаккх, йиш йоах АллахӀа шийна ловчоа, 700-га кхаччалца доаккх, цул дукхагӀа доаккх. Къуръан аятагахь Дала из белгал ма дарра. Эггара кӀезигагӀа 10 да. Цудухьа йоах: «Сона цхьа къахетам бийхар, 10 къахетам Дала бергба цунна». Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي». ЦӀармата волаш вола саг ва шоана, йоах, со шийна гарга хьоаваь волаш вола, со шийна гарга хьоавича, сона салот ца дуллаш Ӏийна волаш вола саг цӀармата саг ва шоана. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах, иштта мажлисе баьгӀа-баьгӀа, е Даьла ца хьоахавеш, е шоай пайхамара салот ца дуллаш хьагӀотташ болаш бола нах АллахӀагара эшам хургба царна, аьнна хьадис да. Вири да, дан вир дий, цу вири тушай, цу гонахьа баьгӀа-баьгӀа, цу тӀера хьалгӀатташ санна хургба уж, аьнна, то есть бехк ба царна Даьлагара яхар да из. Шийна лой Дала гешт дергда царна, шийна лой Ӏазап лургда царна, аьнна. Иштта хьадис да. Цудухьа элчан салот, пайхамара салот дилар езагӀа йола Ӏамалех Ӏамал я. Даь эггара дезагӀа дола зикр, Даьла хьехаварах, Даьла хьехавар да из. Масала, укх пӀаьраска дийнахьа къаьстта пайхамара салот дилар суннат да. Элчано йоах: «ПӀаьраска ди, إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة, шун дезагӀа долча деношта юкъера да шоана рузбан ди, йоах. فأكثروا علي من الصلاة فيه. Цу рузбан дийнахьа сона салот дукха дехкалаш», йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах: «من صلى علي صلاة واحدة». Цхьа салот сона дилла волаш вола саг, صلى الله عليه 10 صلوات. Дала 10 къахетам, 10 салот дуллалда цунна, цаӀ. «وحطت عنه 10 خطيئات», 10 цо даь долаш дола къа дий, 10 гӀалат дӀадоаккхаргда цох, Дала гешт дергда цунна, шиъ. «ورفعت له 10 درجات», 10 дарж, 10 лагӀа дий, степень, Дала возвысить дергда цунна, йоах, цхьа салот бахьанца. ВорхӀлагӀа: «وجوب التحاكم إليه والرضا بحكمه صلى الله عليه وسلم». Элчанна кхеле вахар важиб хилар да, кхел яйтар, то есть элчано яь кхела раьза хилар. МоллагӀа хӀама. ФуннагӀа ма ца хилар. Шийна пайдане дале, зийне, зийне яхар фу яхар да? Материально. Вешта-м зийне хила йиш мичай элчано яь йолаш йола кхел. Даьла элчанга кхел яйтар, элчанга кхел яйтар да, элча дийна волча хана цунна из дӀатӀадахьаре, элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа цун сунната хӀама дӀатӀадахьаре. Цхьатарра да из. Ибнул Къаййима из ма аллара. Тахан, йоах Ибнул Къаййима, из элча дийна хилча, цо цхьан тайпара цхьа хӀама хьадича, из цхьан оагӀора дӀавахача, цо цхьа хӀама аьлча, аз ер аргда аьнна, аргдарий, йоах, саго, аз ер дергда, со укхаза гӀоргва аьнна. Цхьан саго аргдацар. Берригаш цунна бӀарахьежаш хиннаб, берригаш цунна багахьежаш хиннаб, цо фу оал, цо фу ду, цунна тӀехьа хьаде гӀерташ. Ай, из морг дац, йоах. Иштта дац, йоах Ибнул Къаййима, пайхамар венначул тӀехьагӀа цун суннат иштта деций, йоах. Ай, цо дита, цо бита никъ ба-кх из. Цо фу аьннад, цу тӀа долаш да. Цо фу даьд, цу тӀа долаш да. Цунна фу дезар, цу тӀа долаш да. Цунна фу дезацар, цу тӀа хьаде долаш да. ТӀаккха цу суннато яхар хьадар, из пайхамар дийна волча хана цунна бӀарахьежаш, цунна тӀехьа хьежаш, цунна мутӀахь, цунна а тӀехьа повторять деш морг да-кх из, цо суннат Ӏа а дешаш, из хьакхета а даь, из дӀахаьтта а хаьтта ховчарга, хьайна цо фу йоах ма хайнагӀа хьа, цо яхар хьадар. Всё. Цудухьа элчанна кхеле вахар саг, кхелхо, хьакам элчанах вар, صلى الله عليه وسلم. Массадолча хӀамангахь из бусалба сага декхар да. Дала йоах: «فلا وربك», аз хьа Даьлах дув ма буъ хьона. «لا يؤمنون», иман дулларг ма дац хьона цу наха, йоах Дала. «حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Шоашта юкъе нийсденнача хӀамангахь, шоашта юкъе цхьацца къоастаде дезаш, хоададе дезаш этта хӀамангахь, хьох цар кхелхо валлалца, хьога цар кхел яйталца. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Цул тӀехьагӀа шоай дегашкахь Ӏа яьча кхелах готто царна кора ца яллалца. Шиъ. «ويسلموا تسليما». Цу Ӏа яь йолаш йолча кхела муьтӀахь хинна уж кӀал сацалца, уж кӀал отталца, йоах Дала. Кхо условие я укхаза хьоаяь. Аз хьа Даьлах дув ма буъ, йоах АллахӀа, то есть сайх дув ма буъ аз, йоах Дала. Иман дулларг ма дац цар, е кхо условие цар кхоачаш ца е. ЦӀерчо фуннагӀа шоашта юкъе этта хӀамангахь, хьох цар кхелхо валлалца, цаӀ. ШоллагӀдар, из кхел шоашта хьахезачул тӀехьагӀа дега чу: «Даьлахь, иштта хӀана яр? Сона иштта ма елар ер, Даьлахь, сона кхыча беса хилар дезар ер», аьнна, цхьа готто хулий дега чу? Из готто йоацаш, дог хьадийла долаш, дог раьза долаш, дог паргӀата долаш цу хӀаман. Иштта цар из къоабалдаллалца, цар цунна встретить даллалца цу хьа кхела. Шиъ из дий, кхоалагӀа бола бехкам, кхоалагӀа условие: «ويسلموا تسليما». МуьтӀахь хиларах а, кӀал оттарах а, цу хӀаман уж кӀал отталца, йоах. Элчан кхел яйтар, Элчан кхела дог раьза хилар, Элчан кхел исполнить дар, из чакхъяккхар, дий хьона, цун кӀал сацар, цун кӀал оттар. Вот три условия. Кхо бехкам ба уж. Из цар хьакхоачашдой, йоах Дала, хьога иман дилла ба уж. Уж цар кхоачаш ца дой, иман дилла бац уж. ТӀаккха бархӀлагӀдар: «إنزاله مكانته بلا غلو ولا تقصير». Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший метташка висавар да, то есть ший меттиг дӀаялар. Ӏайшатас фу йоах: «أمرنا رسول الله أن ننزل الناس منازلهم». Оаха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, амар дир тхога, йоах Пайхамара сесаго Ӏайшатас, хӀара саг ший метте оаха оттавар. ХӀара сага шийна доагӀа дарж оаха дӀадалар. Цу даржал Ӏолуха ма ве, е цу даржал хьалъайе ма ве. Цудухьа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала мел дола халкъал адамал везагӀа хилар цхьаккха шеко яц. Дукха ба Ӏаламнаха яхачох, масса дола халкъал везагӀа ва Пайхамар. Дала, масса дола халкъ яхар фу яхар да? АллахӀ мел воацар халкъ да. АллахӀ Халикъ ва, хӀама хьакхеллар, Создатель. АллахӀ мел воацар халкъ да, махлукъ, создание. То есть Дала мел кхелла хӀамал везагӀа ва аьлча, Пайхамарал дезагӀа долаш хӀама дац яхар да из. Е ялсмале яц, е Ӏарш яц, цхьа хӀама яц. Из яхаш дукха ба Ӏаламнах, бата. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама да из. Цудухьа тхьовра Ибн Ӏакъил яхаш хьанбали, къаьнара имам Ахьмада мазхӀаба цхьа саг хиннав, цунга хоатт-кх, из Даьла Ӏарш хьоаю, цига КаӀбат хьоаду, Пайхамара каш я. ДезагӀа фуд аьлча, Пайхамара каш да оал цо. Каш да яхар, цунна ловш дар фуд, дика кхетаде деза из. Пайхамар цу каша волча хана, хӀана, Пайхамар масса долча хӀамал везагӀа ва аьлча, цу каша Пайхамар хилча, Пайхамар везагӀа ва яха маӀан ма хулий цун. Ӏаршал везагӀа ва Пайхамар, КаӀбатал везагӀа ва, хӀана аьлча КаӀбат кхелла да, Ӏарш кхелла да. ЧӀоагӀа хӀама да из, деций? Цудухьа иштта веза ва из. Пайхамара йоах: «أنا سيد ولد آدم يوم القيامة». Со Адама тӀехьенах хьаяьнна йолаш йола, Адама тӀехье, то есть деррига адам, эла ва со, йоах, къематдийнахьа, эггара везагӀа со ва. «وأول من ينشق عنه القبر». Каш эггара хьалха хьаделладенна Дала къематдийнахьа, адам хьагӀоттача хана шоай кашамашкара арадоагӀаш, эггара хьалха из каш хьаделладенна, цу кашара араваргвар саг со ва. «وأول شافع وأول مشفع». Эггара хьалха Даьлагара шафаӀат, заступничество хьаехаргьяр со ва. Эггара хьалха АллахӀо шафаӀат хьалургдар, заступничество хьалургьяр, жоп лургдар, хьахаржа нах, Ӏахаржа нах аз жожагӀатена кӀалхарбоаккх хьона, аьнна, со ва, йоах Пайхамара. «ولا فخر», курал яц, йоах. Курал яц аз, йоах цо. То есть Пайхамар скромный хиннав, из масал Дала шийна дарж денна волаш вола Пайхамар, цул скромный хӀама хиннадац. ВаллахӀи, берашца, цар даржа ма хулар из, йоах. Хийла лай хьаена, кулг хьалаьца, образно да из. Пайхамара кулг, йоах Ӏайшатас, шийна хьаьнал йоацаш вола кхалсага дӀакхайдадац. Образно, йоах, кулг хьалаьца, ший хьашт цхьа гӀулакх дахьаш, сагӀа дезе, цхьа новкъостал дезе, цо из хьашт кхоачаш ма дора цунна, йоах. Цунца дӀаваха ваха, цун хьашт кхоачаш ма дора, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цо хьона духьал из Ӏоэттача, Пайхамара гӀулакхаш вай дувца эттача, дуккха къамаьл де деза вай. Хьона духьал из Ӏоэттача, хьо дӀаверзалца, Ӏа юхь дӀаерзалца, хьох ший юхь дӀа ма ерзацар цо, йоах, Даьлахьа, первый дӀавирзича цхьа новкъа дехьа хьона. Хьона Ӏа цун салам дӀаденна, Ӏа цун кулг хьалаьцача, Ӏа хьай кулг хьалха Ӏохецалца, Ӏа кулг хьалха хьадаккхалца, ший кулг хьа ма даккхацар цо, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къамаьл деча хана цкъа сагага ла а дийхе, хьо аьнна ваьле, ваьнна вий хьо, ваьннав аьнна, тӀаккха мара йист ма хилацар, кхыметтел кераста саг хьавена, шийга из кегар хьатӀабувцаш Ӏохайча, дӀа Ӏутба хьавенача хана: «Хьона нагахьа санна власть езе, оаха власть лургья хьона, хьона ахча дезе, оаха ахча лургда хьона, хьо цамогаш вале, оаха дарба дергда хьона», аьнна, из къамаьл шийга хьатӀадувцаш, ладувгӀаш ваьгӀав Пайхамар. Из йисте ваьлча: «Абул-Валид, ваьнна вий хьо?» «Йисте ваьннав». «ХӀанз сога ладувгӀалахь», аьнна, цунна Къуръана аяташ дийшад цо, сурату Марьям. Из фу яхар да? Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза мел долаш дола гӀулакх. «إنك لعلى خلق عظيم». Доккхача гӀулакха тӀа. «عظيم» яхар, гӀазкхий меттала перевод дича, великий, огромный яхар да из. Иштта доккхача гӀулакха тӀа ва хьо, йоах Дала, вай Пайхамар. «إنك», усилить даь. Боккъала а, тешаме ма да хьона, «إنك», хьо хилар, «على خلق عظيم», доккхача гӀулакха тӀа. Иштта хиннав вай Пайхамар. Но тем не менее, Даьла лай ва из. Даьла лай ва из. Цунна Дала йоах: «ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون». ТӀаккха Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд дийнахьа шийна кхера а теха, говра тӀера чуводаш, е моттиг лоза а еш, кольчуга, из, ну, гӀозби, укх басалга дӀачубодаш из, тӀаккха е рубаӀий я, е цергаш Пайхамара. Еррига из бат цӀийш йоаккхаш, бата Ӏалхуш цӀий долаш: «كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم دما», аьннад Элчано. Шоай Пайхамара юхь цӀийш яьккха болаш бола нах мишта декъала хургба? Цига из аят доссадаьд Дала: «ليس لك من الأمر شيء», хьа кара хӀама дац. Шийна, «أو يتوب الله عليهم», Дала шийна лой тоба дайтаргда царга, шийна лой иман дуллийтаргда царга Дала. «أو يعذبهم», шийна лой Дала Ӏазап лургда царна. «فإنهم ظالمون», хӀана аьлча Ӏазап Дала лой, из дала мегаш долаш ба уж, зуламхой ба уж. Цудухьа хьа из ала бокъо яц, хьа гӀулакх дӀа аьлча даьнна, йоах Дала. Цу тайпара аяташ дукха да. «قل لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء». ДӀаала царга, йоах, сона къайле ховре, сона во дар хьокхалургдацар, дикадар дукха дергдар аз. Тахан Пайхамара къайле хайна даларе, цига ший тӀера чукхетаргволга масала яха, из хайча лоралургвий саг? Бахьан ма лохий саго, шийна во дар ца кхачийта лох, дикадар кхачийта лох. Дикадар шийга дукхагӀа кхоачаргдолаш а, во дар ма хулла избегать дергдолаш а. ТӀаккха дӀаала, йоах Дала, сона из ховре, дикадар дукха кхоачаргдар сога, во дар хьокхалургдацар сох. Но Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, во дар кхаьчад, дикадар кхаьчад, АллахӀа шийна яздаьр. Цудухьа Пайхамара къайле хайна, Дала шийна хайтар. Цудухьа къайлен да АллахӀ ва, Ӏазза ва жалла. Цудухьа Дала йоах хьал: «قل», Ӏа дӀаала, йоах Дала вай Пайхамарга: «لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا». Сай дегӀа е зе, е пайда кара бац са. «إلا ما شاء الله», Дала лайнар мара. Дала лайнар яхар фу яхар да? Дала лайна долаш дола зе кхоачаргда сога, Дала сона лайна болаш бола пайда кхоачаргба сога. Са кара дац. Е сайна зе кхачийтар дац, е пайда кхачийтар дац. «ولو كنت أعلم الغيب», хӀана, ер да из аят. Сона къайле ховре, «لاستكثرت من الخير», дикадар дукха дергдар аз. «وما مسني السوء», во дар хьокхалургдацар сох. «إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون». Со, дий хьона, ма вац кхерам луш иман ца диллачоа кхаъ боаккхаш, тӀехьа со, аз яхар дечоа сога иман диллачоа, иштта волаш вола пайхамар мара ма вац со. Кхы совленна кхы лакхагӀа дарж ма дац са, хӀама кара ма дац са, е къайле ма хац сона, аьнна, дӀаала, йоах Дала вай Пайхамарга укх аятагахь. Элчано йоах: «لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم». Христианаша Ӏийса веза ваьча бесса, Даьла воӀ ва аьнна, Дала пайхамар ваь вайта Ӏийса, Даьла воӀ ва аьнна, цунах Даьла ваь дӀа ма баха бийша. Из ай ваьча бесса со ай ма велаш, йоах Пайхамаро. «إنما أنا عبد», со лай ва шоана. «فقولوا عبد الله ورسوله». Оаш Даьла лай ала, Даьла элча ала хьал. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا», фу оал вай эггара хьалха? «رسوله وعبده» алац вай. «عبده ورسوله». Даьла лай ва из, тӀаккха оал вай, Даьла элча ва из. «Раб и посланник». ХӀана, мел чӀоагӀа сага дарж, хӀаман дарж мел лакхдале, Даьла лай хиларал, раб хиларал лакхагӀа дарж дац. Ше мел вар АллахӀа хьакхелла ва, ше мел долаш дола хӀама Даьла кара да, ше мел долаш дола хӀама АллахӀа тадбир, АллахӀа леладеш да, цхьа хӀама кара долаш дац, АллахӀа яздаьр мара. ТӀаккха лай веций из? Цудухьа лай ва со, йоах. Элчано оалаш хиннад: «إنما أنا عبد وآكل كما يأكل العبد». Лай ва со оалаш хиннад, лайно морг хӀама ю аз. Лайно хӀама мишта ю? Ӏохайна, тӀаккха пайхамарца Ӏохайна, цхьа иштта хаьдда, тӀаккха ког хьатӀаоттабаь юаш хиннай, ши ког чоал теха юаш хиннай, разные версии я, но факт то, что цу хьадисагахь кхетадар фуд, цхьа ӀотаӀа, скромно Ӏохайна пайхамарца, лаьтта Ӏохайна хӀама юаш хинна хилар, из хаьдда. Цудухьа саг, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший даржал лакхваккхар харцахьа да. Пайхамара хӀама кара дац, пайхамарагара хӀама деха мегаш дац, пайхамара болх тӀабилла мегаш бац, пайхамара мегаш беце, пайхамар воацачоа хӀета мегаш бац. ХӀама деха АллахӀага деха деза, АллахӀа мара низ ца кхоачаш дола хӀама. Болх АллахӀа тӀабилла беза, кхайкар АллахӀага хила деза. Цудухьа тавассул яхаш хӀама да, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийна волча хана, пайхамара асхьабаш дӀатӀаухаш, пайхамарга: «Я РасулаллахӀ, дуӀа де сона», оалаш хиннад. Тавассул да из. ДуӀанца деш дола тавассул. Сага дуӀанца деш дола тавассул. ТӀаккха пайхамар венначул тӀехьагӀа кхы пайхамара дуӀанца царна тавассул даь дац асхьабаша. Цхьа моттиг яц хьадаь. Ӏумара заман чухь Ӏамур-Рамада яхаш, йокъал этта шу хиннад, цхьа ха хиннай. Из фу ха хиннай аьлча, чӀоагӀа дунен а засух этта, тӀаккха засух хилча деррига вахар, деррига цунца ма дий. Цу юкъа хӀама лочкъаяь вола саг вий, кулг даккхар Ӏумара отменить даьд. Отменить даь фу яхар, Даьла закон отменить даьд яхар дац из. ХӀана аьлча, Даьла закон долаш ма дий, но из цу хана хӀама саго мецал ца вала, готта венна саго хӀама дича, цунна цхьа кӀеззига оправдание, а Элчано йоах: «Наказанеш, ادرؤوا الحدود ما استطعتم». Наказанеш шоай низ дӀа ма кхоаччача юхататталаш, йоах пайхамара. Юхатохалаш, йоах. То есть кӀеззига сомнение яле, из наказание заслуживать дой хьох цо, наказание е бакъо яц. ТӀаккха сомнение я, хӀана аьлча меца саго, саг меца волча, хьалха хӀама сага ца хилча, фуннагӀа дов саго. ХӀана, адам ийша да, иманца чӀоагӀа долаш нах дукха бац. Цудухьа Ӏумара из кулг ца доаккхаш ха хиннай, сол нах кӀалбиса. Цигача дий хьона цу табиӀинех цхьан саго, Дала гӀанахьа цунна пайхамар бӀаргавайта, гӀанахьа цунна пайхамар бӀаргавайта, иштта Ӏумарга дуӀа де ала аьнна, Ӏумара, Ӏумарга истискъа де ала аьнна, Элчан заман чухь ма даьдий, догӀа дехаш дола ламаз. Из истискъа даьд Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. То есть истискъа даьд Ӏумара. Истискъа Элчано даьд, Ӏумара даьд. Ӏумара из фу аьннад цигача: «اللهم إنا كنا إذا أجدبنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا». Везан Даьла, оаха хьалхагӀа, раньше, яхар да из, пайхамарца тавассул дора оаха, тӀаккха тхоашка йокъал еча, пайхамарца тхона тӀаккха догӀа дийхача, Ӏа тхона жоп лора догӀа дайтар Ӏа. ХӀанз, сейчас, пайхамара даь-вошийца тавассул ду оаха, яхар цар. Пайхамара даь-вошийца яр, даь-воший дуӀа да цига ловш дар. Цу даь-воший дегӀаца тавассул ду яха маӀан дац цун, цун дуӀаца. ХӀана аьлча цун дуӀа, цо даь дуӀа кхыметтел кхы-кхы риваяташка хьадийна долаш да. «Я Ӏаббас», аьннад Элчано тӀаккха, «ادع», ва Ӏаббас, дуӀа де аьнна. Цу кхы-кхы, цу хьадиса версеш белгалдаьд из. Цудухьа: «وإنا نتوسل إليك بعم نبينا», везан Даьла, оаха тхоай пайхамара даь-вошийца ду тавассул, «فاسقنا», тхона догӀа дайталахь, аьннад. Ӏаббасага дуӀа дайтад, догӀа дехаш дола ламаз а даьд цигача, цул тӀехьагӀа Дала догӀа дайтад, из йокъал дӀа а яьннай, из хало АллахӀа дӀа а яьй. Цудухьа пайхамар дийна волча хана пайхамара дуӀанца тавассул дар, моллагӀа кхы-кхы сага, моллагӀа дика волаш вола, цхьа Даьлах кхераш вола, цхьа Дала дикагӀа жоп лургда аьнна сатувсаш вола сага дуӀанца тавассул дар, из долаш да, из уммато барт баь хӀама да. ЦаӀ. ШоллагӀдар, ший дика Ӏамалаца тавассул дар, везан Даьла, аз ер хӀама Хьа духьа даь дале, жоп далахь сона аьнна, из долаш да. КхоалагӀдар, кхоалагӀдар дий хьона, дӀа цунгахьа разногласие йолаш да, кхоалагӀдар. КхоалагӀдар разногласие, я АллахӀ, Хьай пайхамара духьа, аьнна оале вай, я АллахӀ, Хьай пайхамара духьа ер хӀама далахь тхона. Из Ӏаламнаха къовсам ба, цхьаболчар мог деш ба, цхьабараш мог ца деш ба, цхьабараш нежелательно да из яхаш ба. ТӀаккха малагӀа дакъа дар вай дийцар, саго ший даь йолаш йола дика Ӏамалаца тавассул дари, цаӀ, шоллагӀдар, ЦаӀ, вай юкъе дитар малагӀдар да, Даьла цӀерашца, Даьла куцашца тавассул дар. Везан Даьла, аз Хьа возлен духьа дех Хьогара, аз дий хьона Хьа къахетамца дех Хьогара, Хьа комаьршалца дех аз Хьогара аьнна, цунца тавассул дар, из хаьдда да, уммато барт баь да. Цудухьа ер кхоъ уммато барт баь да, Хьай пайхамара духьа аьнна алар, Ӏаламнаха бахьаш баьнна йолаш йола вопрос я. НийсагӀдар ший Ӏамалаца тавассул дар. Я АллахӀ, сона Хьай пайхамар, Хьа пайхамар везар духьа дех аз Хьогара. Со Хьа пайхамара сунната со тӀехьавазар духьа дех аз Хьогара аьнна саго оале, из тешаме хургда, из дика хургда. Цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: «لا تجعلوا قبري وثنا». Са кашагӀа жӀарг ма делаш, йоах Элчано. «لعن الله قوما اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Шоай пайхамарий кашамаш маьждигаш а даь лаьца болча наха Дала наӀалт аьннад шоана. Маьждигаш а даь, сай пайхамарий каш лаьца нах, Дала наӀалт аьннад, са кашагӀа жӀарг ма делаш, Ӏийд ма делаш, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа ер да, лоацца аьлча, пайхамарий вайна тӀехь долаш дола хьукъукъаш. Ераш да, лакхавола АллахӀо, пайхамар веза, из лархӀа, цун сунната тӀехьадаза, цун хьакъ дӀадала, цун дош массадолча дешал хьалхадаккха, массадолча хӀамал дукха ший даьла, наьна, хьадисагахь Элчано ма аллара. Ший дезалал массадолча хӀамал дукха пайхамар везар, цу пайхамарах кхелхо вар, цу пайхамара дешаца цхьаккха сага дош цунна духьал ца оттаде, цунна доагӀаш дола хьакъ дӀадала. АллахӀа тавфикъ, иман, сабар, кхетам лолда вайна. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.